สวัสดีครับ yietc zungv mienh muoz-doic aac. Ih zanc yie yiem naaiv บ้านใหม่ร่มเย็น ตำบลร่มเย็น อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยา orqc. Ih hnoi naaiv ninh mbuo maaih wuov งาน Iu Mienh สัมพันธ์ ของตำบลร่มเย็น liuz, wuov แม่หลวง orqc, กัตติยา benx แม่หลวง wuov บ้านใหม่ร่มเย็น ninh oix yie daaih benx พิธีกร. Yie ziouc wuov maiv mienh nyei lui zuqv mv baac guaih zuqv jienv naaiv daaih seix gaax. Hitv dangh yie dorh mbuox yietc zungv mingh mangc gaax. Ih hnoi naaiv ongx gaax wuov งาน Iu Mienh สัมพันธ์ ของตำบลร่มเย็น ninh hnangv haaix nor orqc. Wuov ih zanc naaiv maaih mienh camv gau daaih liuz aengx zorng nzoih mienh lorqc. Naaiv ongx deix yie dorh jienv mbuox bieqc gu'nyuoz mingh mangc gaax naaiv mienh camv gau lorqc. Naaiv deix yie zuqc mingh caux wuov dauh ครูสา gorngv gaax zoux พิธีกร naaic zuqc haaix nor diem duqv. O, yie lorz duqv lui caux houx zuqv daaih loh naaiv. A'jang wuov mingh i bih laangz mienh nor, ninh wuov maaih jienv, wuov maaih jienv lui nyei, yie zoux se tov ninh wuov daaih nongc ndaangc zuqv jienv ndaangc, hitv deix yie zuqc zoux พิธีกร nor. Laaix zuqc wuov yiem sien lorh nzuonx nor, nzuonx daaih wuov mv duqv dorh nyei lui, mv duqv dorh nyei houx nzuonx liuz, daaih naaiv wuov daaih yietc dauh bun deix houx yie, aengx maaih dauh baav bun lui yie zuqv jienv nyei, hitv deix yie faaux zoux พิธีกร aqv. O, gengh nzueic haic loh naaiv. Ga'naaiv, mienh nyei muoc. Naaiv i bih laangz mienh nyei sumv diex, nqaapv deix bun mbuox mangc gaax naaiv mbuox. O, naaiv ninh mbuo zoux น้ำเงี้ยว daaih nyanc naaiv. Naaiv, gaav deix nyanc aqv. Nyanc loh. Naaiv meih zoux daaih. Meih zoux daaih orqc. Ga'naaiv mangc gaax. สวัสดีครับ Meih nyanc nyei aqv. กินแล้วครับ น้ำเงี้ยว สุดยอดเลยครับ อร่อยมากเลย Benx mienh gorngv mienh waac orqc. อ้าว ครับผม โตจุ๋ยโอ Fuqv nyei oc, ขนมจีนน่ะ ih hnoi aqv. Sung zueiz deix naaiv. O, ih hnoi naaiv ninh wuov heuc wuov Iu Mienh สัมพันธ์ orqc, wuov ตำบลร่มเย็น nyei. Naaiv. ขอพวกเราปรบมือดังๆครับ Ih hnoi yie caux mv dauh dorc zoux พิธีกร nor, meih heuc nyungc oc? Mv zeiz heuc Feix Ndeic. Gorngv njaaux lorqc. Gorngv heuc hnamv nyei heuc Feix Ndeic. Gorngv guaih heuc nyei heuc Feix Orn. Caux naaiv buov jueiv naaiv, i bih laangz nyei buov jueiv naaiv. Buov jueiv heuc nyungc nor? Heuc Goiv Fuqv nor. Ceix yie zoux muoz-doic mv baac yie heuc Naix Fuqv, mv dauh heuc Goiv Fuqv nor. Naaiv. แล้วขอเชิญผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้านครับบนเวทีครับ Yie haiz mv nangc oix cuotv ga'nyiec ga'nyiec naaic wuov, yuoqv haic hitv aqv. Ga'naaiv mienh dangv jienv ขบวน huaav. Naaiv yie dorh jienv mbuox mingh wuov maengx Paa Ndaeng Laangz orqc, Paa Ndaeng Laangz nyei sumv nqaapv mangc gaax naaiv. ผอ.กองสาธารณสุขนะครับ หมอป่า ทำงานร่วมกับผมนะครับ ดูแลเรื่องสุขภาพพี่น้อง Naaiv Paa Ndaeng nyei orqc, Paa Ndaeng Laangz nyei sumv oc naaiv. วันนี้ผมและทีมงาน Paa Ndaeng caux Duonh Pengx nyei nitv fatv jaax nyei orqc, i bih laangz yie nitv fatv jaax nyei naaiv.